Håfa ga'ña-mu, para un såga gi siudåt pat sengsong, pat kalan gi lancho? Mappot ennao sa' guini na tiempo gi lina'lå'-hu, no? Like, ya-hu i siudåt. Sino på'go na tiempo? På'go na tiempo, hunggan. Lao, yeah. Ayu fana'an i magåhet na ineppe, like, gof ya-hu, malago' yu', or ya-hu an guaha or manggaige bulala na taotao gi uriyå-hu. Yan guaha, you know, like, guaha siha para bai hu cho'gue, para bai hu chagi gi uriya. Put ehemplo, you know, gaige ham gi kalan 1 miyu kontra i, like, downtown city of Minneapolis, lao, Miyas. 1 mile? 1 miyas. Miyas. 1 miyas kontra i siudåt, lao fana'an bulala ha' na taotao guini, gaige park gi fi'on-ña i kinahat-hu, yan kada ha'åni guaha sahnge na inetnon guennao, guihi, guaha, you know, dodgeball group, guaha kickball, guaha taotao basketball, guaha taotao marijuana, yan guaha taotao yan i ga'-ñiha ga'lågu, like, bulala. Gof ya-hu lumi'e' ennao. Gof ya-hu mamomokkat, or ya-hu an siña mamomokkat yu' guatu gi tenda pat i fañochuyan, sea håfa. So, yeah, ayu i ineppe, like, på'go na tiempo, ya-hu i siudåt, lao siña hu li'e' maisa yu' gaige gi siudåt gi mamaila' na decades lokkue'. Lao, you know, ga'ña-ku ennao. Lao gi magåhet hu tungo' na tuma'lo yu' tåtte giya Guam, like, na bai ta'lo tåtte giya Guam. Pues, yeah, kalan irrelevant i ineppe-ku. Pues, yeah. Gi minagåhet ga'ña-mu sumåga gi siudåt. Lao un tungo' na kalan para, sa' du para un ta'lo giya Guåhan. Hunggan, hunggan, yeah. Mås takhilo'. Gaige yu' gi siudåt Guåhan. Giya Tamuning. Hunggan, hunggan. Gi minagåhet, no? Yanggen ya-mu sumåga gi siudåt, guaha Tomhom. Hunggan. Såga giya Tomhom. Yeah. Yan Tutuhan lokkue', yeah. Esta sumåsaga ham giya Tutuhan. Yan, yeah, ya-hu, like, gi hilo' i ekso'. Yeah. How would I say, like, across the street? Kontra i chalan? Kontra i bandan chalan. Kontra i bandan chalan. Gi otro bandan chalan. Gi otro bandan chalan. Hunggan. Yeah. Yeah. Fresko na manglo' guennao giya Tutuhan. Yeah. Yan hågu, håfa ga'ña-mu? Hu tungo' na ya-hu todu i dos, no? Lao på'go na hohoben ha' yu', no, yan ti umasagua ha' yu', no, ya ga'ña-ku sumåga guini gi siudåt. Sa' hihot i restaurant siha, i bar siha, i salon siha, no, i tasi, hihot lokkue' i tasi. Yan but, estague', gi minagåhet, estague' mås ya-hu na tåsi. Giya Tomhom. Okay. Yan Gokña lokkue', Gun Beach, no? Para guåhu, yeah, ayu siha na tåsi. Pues, yeah, hihot i tasi, hihot i restaurant siha, hihot i mall, yan i tenda siha, hihot i theater, no? Pues, ya-hu na manhihot todu ayu siha. Lao komu ayu pat guaha familiå-ku, malago' yu' para bai såga gi sengsong pat gi lancho, magåhet. Yeah. Malago' yu' para bai chågo' ginen i siudåt. Sa' malago' yu' gumai tano', malago' yu' gumai ga' månnok, yan buente otro siha na gå'ga' lokkue'. Buente malago' yu' gumai karabao. Wow. Gumai ga'. Un diha, un diha. Komu guaha nai tano'-hu. Yeah. Yan malago' yu' kalan dikike' na guålo', no? Para guåhu yan i familiå-ku. Kalan trongkon papåya, trongkon lemmai, guaha suni, dågu. Avocado. Ayu siha na klåsen. Yeah, alageta. Alageta. Pues un nisisita tåno', no? Para ayu siha. Yan kalan dångkolo na tåno', no? Pues, yeah, anggen malago' hao karabao, hunggan. Yan debi guaha hånom, hånom. Debi guaha hagoi, no? Gi tano'. Hunggan. Yeah. Pat bo'bo' ha'. Lao, yeah, ayugue' i malago'-hu. Yeah. Na u guaha dikike', dikike' lao dångkolo na tåno'. Yeah. Ni siña hu sagåyi. Yan siña hu poksai i famagu'on-hu, pat yanggen tåya' famagu'on-hu, siña hu poksai i ga'-hu siha, no? I ga'-hu karabao. Chiba. Hunggan. Yeah. Wow. Chiba. Ayugue' i guinifi-hu. But, ekua', sa' guåhu, esta yu' 28 åños. Buente nai mås ki 30 åños yu', siña bai famåhan tåno' pat guma'. Ya siña hu tutuhon i guinifi-hu, i lancho. Wow. Malago' yu' para bai tai inangokko, no? Independent. Pues, okay, malago' yu' na todu i na'-hu siña hu poksai. Like, i mannok, no? Yan, okay, gollai. Okay. Oh, yeah. Ayu i malago'-hu. Ya, you know, debi di bai gaige gi lancho, no? Para bai cho'gue, no? Ti siña hu cho'gue guini gi apartamento. Wow. Yeah, anggen tuma'lo yu' tåtte giya Guam, malago' yu', how do I say raise chickens? Like, malago' yu', malago' yu' mamoksai månnok. Mamoksai. Mamoksai månnok. Malago' yu' mamoksai månnok. Hunggan. Fana'an dos pat tres ha', sa', you know, hu payuni i price gi chåda' guini. Dos pat tres ha' na månnok? Hunggan, sa' malago' yu' sa' i chada'-ñiha ha'. Like, ti, like... Oh, ti pon kånno' siha. Hunggan, hunggan, yeah. Yeah, pon kånno' i chåda'. I chåda' ha'. Hunggan, i chada'-ñiha ha'. Hunggan, pues, yeah. So, yanggen tres ha'. Ekua', kalan dos ha' na chåda' pon chule' kada diha, kao nahong enao? Hunggan, yeah, yeah. Hunggan. Oh, ha? Unu para hågu, unu para i asaguå-mu. Okay, okay. Lao yanggen hu na'magof siha, like, siempre they lay more eggs. Hu na'magof. Ekua', yeah, no, lao adahi lokkue' sa' guaha lokkue' ga'lågu, no? Guaha hilitai. Hunggan. Pues siña ma tucho' i ga'-mu, no? Pues yanggen tres ha' ga'-mu, ya unu kinanno' ni hilitai pat ga'lågu, pues dos ha'. Oh. You know? Yeah, yeah. Asta ki tåya'. Oh, hunggan. Pues, okay. Well, bai fåhan i, like, guard dog, i ga'lågu ni siña guåtdia i... Oh, no, adahi sa' i ga'lågu siña nai ha tucho'. Achokka' guiya i guard, no? Ha tucho' i mannok siha sa' åntes guini lokkue' guaha dos ga'lågu gi kinahat-hu. Ya ma protetehi nai i kinahat. Lao guaha nai manliliko' siha na månnok guini. Gåyu yan puyitos. Ya sesso ma tutucho' i mannok siha. Oh, okay. Okay. Adahi ha'. Okay. Lao ayu ha' i rason na ti malago' yu' gumaitåno' sa' gof, yeah, bulala na hu hassuyi.